Wa ungia kasoba. Ogonsa wa ende kolo nkala nkalumbuke. Wini kina daka ukudikidi. Ogonsa wa ende kolo nkala nkalumbuke. Wini kina daka ukimbila nge pamuke. E mama. E mama. O nkum-, o nkungo lekele. Ulikila kale nkungo lekela. Ogonsa wa ende kolo nkala nkalumbuke kwiza. Ogonsa wa ende kolo nkala nkalumbuke kwiza. Ogonsa ukunde kesa nge nzala. Ogonsa mono ukunde kesa nge nzala. Eh, mama, wilo be. Agora, porque isso vira embora. Assim, agora vai pro. Michel Bamba, uta kukimbilila. Wilo, eh. Uvutukila ke waka na ke moteko. Michel Bamba. Ogonsa wa ende kolo nkala nkalumbuke. Ulikila kadua. Ogonsa wa ende kolo nkala nkalumbuke kwiza. Ogonsa wa ende kolo nkala nkalumbuke kwiza. Ogonsa mama ukunde kesa nge nzala. Ogonsa ukunde kesa nge nzala. E mama wilo be. E mama, kadi wau wa indi na kadosa, moja kuta pia kwa diake mama. Kadi kwa kudonge. Kadi wa yanu labia kwa donge, wa inu na kaka tako ela kento na nukala. Ya, omola ko dia kutingunu ini, wele leke nzala. Ya. Bon, ma ongimbila, basi ngimbila la kam. Bamwaye, savo donge, ke mbote kute kwau. Mbasi ke, o mbasi kutumbika ke lambilo, mbasi ke tembika. Essa volta. Bamwaye. Porque se mete teu mão aqui, só trabalha aqui, né? De puxar, né? E mandar voltar. Tá bom. É. Tutondele, mama. Yimbilele wankaka, nda wankaka dia koze. O nkunga? Eta, yuvula wankaka dia koze. Wankaka dia koze lele? Yuvula wankaka dia koze lele. Wankaka dia koze lele. Yayimbidi ali Papa Gonsa, wa ali Papa Gonsa. Kadi ngwa ntwikidi ku Ngola, ngimbidi wankaka. Bon, unu mangunikina wau. Awa nde ye zali Papa Gonçalves, allez l'ambiance, lokaya bazoba, Gonçalves tindi masake ko. Una kwambe? E bateria. Allô? Mama? E kanso yaki na. Usinga na kutuma kufuine. Upako wau. Kadi wa yanu ke fa ke ambiance. Sabu bia kiso wa kuwanda, bakise. Kadi kwaku, oku Ngola, ukala kani ambiance mia moteko, wawila nkunga wau e. Kadi kunza mwana dika wa, kalwakidi. Oh, ah, akweke bakina. Oh, mama, kikidi uko bakidi. Eh, mama, oh. Amazing, Mike. Então, mãe. me leva aqui daqui. Não me leva aqui daqui. Aqui não, aqui não. Okutantwe. Alite ngwame. Alite ngwame. Wala, wala mbasi. Wasayo mwana mafula osa me nkento lile. E nganzi kalanga zau e. Okwama, okwena, esa nkento lile ntwikidi dio kale. Kantwikidi dio mulai. Kalanga tu. Kilo twikilo s'andi nkento mambu kama velembe. Savo boso kumone kibali soko wantu belilauka muna Kimpalo ku Ngola, bela mwamwe. Savo novidade zayingi zoko sikwiza ku Ngola. Oko konkutu. Mona kata gike. Ani mvovanga, novidade zayingi numona omu câmara. Muna wantu beta lauka muna Kimpalo ku Ngola, muna nsongo. Muna nsongo. Nsongo s'andi nkento mambu ke dimvovanga vava. E mama. Unsasila, unsasila. Akofonga kwaku. Boso tumamona muna vídeo, mana kavovele. Akatwikidi mbote. Bwa wani savo donge. E nsongo vo isakidi, mu kupe ke sala. Mu kupe ke sala, mu s'andi nkento. Wasa kali no kwila kuto kuvo yandi kwaku nkento kabakidi, kumona nge koko una koko. Oh, ngeke sadila muna kupe ko. Wana o mwana ni kuna sadila muna kupe. Fika baka kunkento. Otoma kusasa kuvo oyandi muna mpila andi o yakala diandi vo mbakidi o mbanda. Muna mpila andi o yakala diandi vo mbakidi o mbanda. Savo tuntuka ketuntukanga. Savo kanisa kuto kwila ko yandi kwaku kabakidi mbanda. Pamwe. Bena kwa uyo nkwezi, no nkaz'andi me nkwezi, mpangi a nkaz'ame. O mama Zwana, mpangi andi, nkaz'andi. Pamwe, nkwezi andi. Pamwe, esituku bazolele lubamba, ke mbote kulu. E ma. Wantu a lubamba. Kadi wau, oyeto kwa lubamba dongo savo lenge davola. Ozo, e maza metutanwanga, e sima kieto e, e sima kieto e, maza metunwanga e, mfumu a maza Lenge. Lenge. Eye mu nkoko. Oh, wo, Lenge kibeni nkoko wana mfumu ubokelelwanga Lenge, sima kia Lenge. Savo yeto ntima mieto lenge davola. Divovele donge savo yeto. E lenge davole. Divovele kuvo oyeto, vwa solanga kafala lubamba. Twalembama. Donc, wizidi lembama, wizidi lembama, wizidi lembanga, e maza do bele lembeka ntima. Ntima. Donc, mwene kibenza kwa ntima adu ni uvuvamene, e respiração wakisobele. Ya, wa yandi ngwame donc savo wo. Ngwalembama. Tukamina kanwino maza malenge. Kanwino maza malenge. Onge bana suma kunungwila. Oyandi pe kanwa mo malenge. Onge bana kika bana suma kunungwila. E brique ke za kutu za bana tungile nzo za lenge. Onge, ye dobo kutu la tungile nzo za lenge. E maza malenge. E maza malenge, ye dobo malenge, savo. Wau kadoka na kaja kubatekela ngo maza, ma brique. Ye dobo malenge. Ikuna kibeni mama, ona maza, mama na maza kwa dobo makwe, kakela kasi masima kieto. Wanwa mombe? Tá bom, tondele. Omba mo singi gravado nkuka mbote, ikutwikila. So. Ok, obrigado, mãe. Ngiuvula kana usungamene o. Usungamene we? Uvidi. Usungamene okwe? Ograva di nungo ma. Ah, wo mali kwene ngwangu, wela ngwangu. Ntondele. Pamoya. Obrigado, vele kwa papa. Ok. Mbo, esimadil, moment. Yeah. Mbo, yeto ta sa yeto. Apare aki pamu ke ba vwite nzaka mia Rusulanda. Azo, arbat, eh? Arbat. O morgue. Trabalho, não? Ya, tá bem. Dorme embora. Tá bem, dorme embora já cedo. Beto, mzitu di kumuna wa sinkwenda kuna Molokaia, kuna zulu. Onge odiange nsongo, waki maya wa sécurité kuyanda. Onge odiange nsongo, waki maya wa sécurité kuyanda. Eh? Onge odiange nsongo, waki maya, waki paya wa sécurité kuyanda. Eh? Oh. Kati oyo, mvovo wabakidi. Yabakidi e nki, e nsombe, vo nki yabakidi. Eh? Yabakidi e nki? Diplôme? Nki yabakidi? Kayo kizeye ko kana nki yabakidi. Kiwantumini ya baba yabaka. Unamona? Una nki yabakidi? Aye, mama, papa, mukumbundanga vuvu kwe. Nki yabakidi, oh. Omoni minkuyikisa BMS, nki yabakidi. Eh? Anakange ngwapi? O mayanga, mayanga maumina. Wavo kwani mwana me kuna suyu. Wavo kwani mwana me kuna suyu. Mayinga wava. O muntu mayanga maumina wavanga mbakidi. Mbakidi yakoe. Unsonge yanga, unsonge yanga, kuna bakila. O mwana. Te, wamuvovesa ono kuna musanga kono mbakidi. O mwana kava ko, no zipaya ki. Kingani, oze mwana kava ko e? Ça va? Ya, tolina kweto vava, ke kolo wakina vo. Wakina vo, waki mai, bakwete nzala, ngubavovese, bikwa baka me fièvre, kuma ke kiozi. Ntanse tubika kweto. Ah, non, non. Alô? Começa a falar. Sabe como está falando, né? Yeah. Como é? Tá tudo bem? Endi. Hã? Tô bem. Mas agora, tipo, estás a pensar, yeah, tipo, estás a pensar. Eu tô aqui de lado, Fabrício está de lado. Kuna kwa yeno, você tem, o yeno, boza na eine Stunde mehr, boza na une heure d'avance, biso toza na moins. Ok, muito obrigado. Na minute, toza na moins eine Stunde. Não começa a pensar muito. Veut dire, veut dire soki komesa, tozonge na 23. Tu és meu coração. Hã? És meu coração. Quando eu tô de lado, você não pode começar a pensar. Vê dizer 44. Mesmo que eu tô longe, você não pode começar a pensar muito, tá, fofa? Hã? Tô vendo. Dá um pouco. Tô com medo. Ya, ya, me vino na 0 e biso toza na 24. Oku aku e nzola itu idi. Oiza, oku aku e nzola itu idi. E nzola itu idi. E nzola nambu, eh? Muito obrigado. Eh? Tô bem, tô bem, tô bem. E watu programa eza donc. Mas, era telefone, sabe? Oh, pamwe, ela ke nzola mindele. Te uzola ke dia mwana nzola za mindele.